Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Bu lăm lu bơ̆n kư̆m đơ̆ng đêl đei bơngai nai pơm ơh sơngon. Rŏ lăng, 'noh kư̆m lăp jơ̆ minh tơdrong pơma tơhil băl tŏ sĕt na bol wă hiơt bơih. Mă lei kư̆m đei dôm tơdrong ơh sơngon tih mah truh tơ pơm kơ jơhngơ̆m bol pơchah păng bol pơma kơdih ưh kơ gơh wă huay kơ jô̆ yo kơ lu sư. Mă khan ưh kơ gơh pơma tơlĕch, mă lei bol băt hơdăl kơdih ưh tim mă huay kơ jô̆ yo tơpă kơ bơngai 'noh. Mă lei dah đei sơng iŏk Kră Yang dŏng pơklaih mơ̆t lăm chăl arih, bol kăl kơ jet kơdih lei Sư hăm wă kơ bol pơtrơp chĕp tơdrong yoch đơ̆ng bơngai nai ưh? Năr 'nâu, năr 26 khei 9 sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Dee Aspin, kơ̆l bai Huay kơ jô̆ yo, wă kơ đei huay kơ jô̆ yo. Pêtrus năm jet Yêsu: Ơ 'Bok, dah inh đei 'nhŏng oh bơngai lui, sư pơm kơnê̆ hil kơ inh truh dôm 'măng sư hil inh huay kơ jô̆ yo, hăm trŏ hloh kơ tơpơh 'măng na inh jô̆ yo? Yêsu khan: Ưh ôh, Inh wă kơ ih huay kơ jô̆ yo truh tơ dôm hrĕng 'măng. Mathiơ chăl 18, trong 21 păng 22. Pêtrus đei hơdai hăm Kră Yang Yêsu păng 11 'nu bơngai pơhrăm nai yak năm jơ̆p anih. Lu sư jơ̆ minh khul bơngai hăm lơ jơhngơ̆m phara, tơdrong juăt păng đon tơchĕng phara băl. Đei bơngai gơh pơwao pơma hơdăl thoi Pêtrus, mă lei kư̆m đei bơngai mơnah arăng ưh kơ pơ̆n, phŏ kư̆m đei iung blah. Dôm lu bơngai mă bơ̆n kăl kơ huay kơ jô̆ yo lơ hloh, 'noh ngăl kơ dôm lu bơngai juăt hloh. Phŏ 'noh kư̆m jơ̆ hnam dơnŏ dah bôl bol, dah bơngai ŭnh om bơ̆n kơdih. Đei lăm minh jơ akŭm tơ khul bơngai lui, minh 'nu bơngai drŏ kăn đei iung ră roi kiơ̆ hăm tơdrong mă sư đei pơwei ŭnh hnam dơnŏ sư lăm 50 sơnăm. Yă pơma 'noh jơ̆ athei dui jơhngơ̆m hăm tơdrong huay kơ jô̆ yo. Wă khan jơ̆ lăng tơdrong huay kơ jô̆ yo thoi dui jơhngơ̆m rim năr, ưh kơ gơh kơ ưh kơ đei. Mơ̆ng tơdrong 'nâu tơpă lei lăi thoi nơ̆r Yang Yêsu bơtho lu bơngai pơhrăm. Athei huay kơ jô̆ yo ưh kơ sĭ lăp pơh wơ̆t, mă jơ̆ 77 wơ̆t. Yang Yêsu băt hơdăl tơdrong gĭt kăl đơ̆ng tơdrong huay kơ jô̆ yo, păng Sư kư̆m hlôh băt tơdrong rơdu đơ̆ng kon bơngai bơ̆n. Trŏ kơ thoi noh, Yang Yêsu đei bơtho bơ̆n minh tơdrong rŏ lăng ataih hloh kơ tơdrong tơchĕng hmă đĕch đơ̆ng kon bơngai. Yêsu oei bơtho lu sư thoi âu: Na Inh pơma kơ iĕm mă mơ̆ng Inh, iĕm athei 'mêm mơnat kơ lu bơngai mă pơm kơnê̆ kơ iĕm, pơm 'lơ̆ng kơ lu bơngai mă areh kơ iĕm, pơma rơngơp kơ lu bơngai mă hiap iĕm, krao khan apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm lu bơngai hil kơ iĕm. Luka chăl 6, trong 27 păng 28. 'Mêm mơnat kơ lu bơngai mă pơm kơnê̆ a? Pơm 'lơ̆ng kơ lu bơngai mă areh kơ bơ̆n liơ? Pơma rơngơp kơ lu bơngai mă hiap bơ̆n? Krao khan kơ bơngai mă pơm kơ bơ̆n ơh sơngon? Dôm lu tơdrong 'nâu tơpă ưh kơ đei 'bônh ôh. Mă lei yua kơ liơ Yang Yêsu đei bơtho lu bơ̆n thoi noh? Yua kơ huay kơ jô̆ yo jơ̆ minh nơ̆r tơtă. Jơ̆ kon bơngai bơ̆n đei pơm yoch ngăl păng kăl kơ jơhngơ̆m 'mêm mơnat đơ̆ng Kră Yang. Lăp yua kơ đơ̆ng tơdrong 'mêm păng pham đơ̆ng Sư, tơdrong yoch đơ̆ng bơ̆n gơh huay kơ jô̆ yo. Thoi Yang Yêsu đei kơdih Sư lôch tang ăn kơ bơ̆n gơh huay kơ jô̆ yo. Lei lu bơ̆n kư̆m athei achăng tơdrong pơang păng tơ'bôh tơdrong sek tơlang wă tơ'bôh jơhngơ̆m 'mêm mơnat hăm bơngai nai. Tơdrong huay kơ jô̆ yo jơ̆ tơ'bôh đơ̆ng tơdrong arih kon 'Bok Kei-Dei. Chăl arih băt huay kơ jô̆ yo jơ̆ tơdrong arih ba tơdrong ư-ang kơ Sư păng tơgŭm ăn rơngei kơ bơngai nai hlôi kơ đơ̆ng tơdrong mơlâu păng pŭ trăp tơdrong yoch. Yang Yêsu đei khan: Thoi noh na iĕm athei 'mêm, pơm 'lơ̆ng kơ lu bơngai mă pơm kơnê̆ kơ iĕm. Iĕm athei ăn kơ đe mơng jên iĕm păng 'nĕ pă hơmĕng kơ jên noh. Tơ̆ng iĕm pơm thoi noh, 'Bok Kei-Dei gô apah iĕm tih tơpă păng iĕm jing kon Kră Yang tih hloh. Yua kơ Sư kư̆m pơm 'lơ̆ng kơ lu bơngai kơnê̆ păng lu bơngai mă ưh kơ băt bơnê kơ Sư mơ̆n. Iĕm athei 'mêm mơnat kơ đe kư̆m thoi lĕ 'Bă bơ̆n 'Bok Kei-Dei 'mêm mơnat kơ đe mơ̆n. Luka chăl 6 trong 35 păng 36. Trŏ thoi noh, mưh lăp trŏ đơ̆ng dôm lu bơngai 'nhŏng oh 'mêm hloh, klo akăn, 'nhŏng mŏ oh pôm mĕ 'bă dah kon hơlơ̆p, tă kơ jing pơm kơnê̆ mă Yang Yêsu bơtho bơ̆n athei 'mêm. Yua kơ lu sư jê̆ hơdai hăm lu bơ̆n hloh, na dôm lu nơ̆r pơma đơ̆ng lu sư mưh lăp đei pơm kơ bơ̆n ơh sơngon hloh. Minh 'nu bơngai jang pơgang đei pơma: Kon drŏ kăn inh đei pơm kơ jơhngơ̆m inh pơchah. Yua kơ đơ̆ng noh, jơ̆ kon drŏ kăn 14 sơnăm, sư đei lĕch đơ̆ng hnam năm hŏk pơma hăm mĕ sư nơ̆r pơma: Kon areh kơ mĕ. 'Mêm păng mơn 'bôh đei 'mêm, ưh kơ trŏ jơ̆ tơdrong 'bônh. Yua kơ tơdrong pơm tơ'bôh păng mơn lăm jơhngơ̆m đơ̆ng kon bơngai ling lang tơplih kiơ̆ rim năr. Năr 'nâu jơ̆ 'mêm mơnat, năr dơning tă kơ ơh sơngon. Năr 'nâu jơ̆ sơkat pŭn hiôk, năr dơning jơ̆ pơma hiap. Satan ayăt kơ bơhngol lu bơ̆n, ling lang chŏp răp, păng gô blah hloi dôm jơ bơ̆n ưh kơ băt. Păng tơdrong tơpă jơ̆ bơ̆n oei oei lăm minh tơdrong tơblah gah bơhngol, anih jang kơnê̆ gơh yua nơ̆r pơma đơ̆ng lu bơ̆n, wă pơm tơmam pơm kơ bơngai nai ơh sơngon. Dôm bơngai pơm kơnê̆ mă Kră Yang wă kơ lu bơ̆n huay kơ jô̆ yo. Phŏ noh jơ̆ minh 'nu bơngai yŏng kơnê̆ dah dôm bơngai jang hơdai bơ̆n đei jơhngơ̆m ưh kơ 'lơ̆ng. Inh kư̆m đêl hlôi tơ'bơ̆p tơdrong noh. Păng rim năr inh kăl kơ krao apinh Kră Yang dŏng pơklaih inh hlôi kơ tơdrong chŭr nuih oei chă anih wă oei lăm đon tơchĕng inh. Bre mơsơ̆, minh 'nu bơngai bol pơma dơnuh hăm inh khan tơdrong jang sư oei tơplih kiơ̆ hăm tơdrong 'lơ̆ng hloh. Sư pơma: Inh đei pơdrơ̆ng huay kơ jô̆ yo kơ yŏng inh, huay kơ jô̆ yo đĭ tôm tơdrong. Inh gô ưh kơ ăn tơdrong noh hơtŭt 'bơm kơ inh dơ̆ng. Huay kơ jô̆ yo tơgŭm jơhngơ̆m bơ̆n jing hơiơch, dah lu bơ̆n achăng đĭ dôm kơ tơdrong hơmĕng păng krao apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n băt sơng iŏk bơngai nai. Jơhngơ̆m lu bơ̆n kư̆m gơh rơngei đơ̆ng dôm tơdrong ơh sơngon ưh pă hơmĕng. Dơ̆ng đơ̆ng rŏng kơ dôm tơdrong pơma tơhil băl păng ơh sơngon noh bơih jơ̆ Satan. Minh ayăt ưh kơ 'bôh păng măt, ling lang gô blah, pơm jing anih ataih păng tơdrong areh băl. Dah lu bơ̆n 'măn ăn anih kơ tơdrong areh, lu bơ̆n gô ưh kơ gơh 'mêm kơ ayăt kơ bơ̆n. Lu bơ̆n kư̆m ưh kơ gơh arih trŏ hăm tơdrong Kră Yang krao 'măn ăn kơ bơ̆n, yua kơ jơhngơ̆m đơ̆ng lu bơ̆n oei đei pơgơ̆r yua kơ đơ̆ng tơdrong areh. Bơ̆n kư̆m ưh kơ gơh wă 'mêm kơ bơngai nai kiơ̆ hăm trong mă trŏ, yua kơ lu bơ̆n ưh kơ đei tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Kră Yang, jơ̆ tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng tơdrong 'mêm mơnat. Tơdrong 'mêm ling lang pran hloh kơ ơh blĕk, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ăn kơ lu bơ̆n tơdrong mơsêh mơyang wă huay kơ jô̆ yo. Dah lu bơ̆n hơdai hăm tơnơm 'long hơmu tơpă, jơ̆ Yang Yêsu 'Bok dŏng pơklaih, Tơ'ngla đei chu hơtol tơ kơpal 'long, lôch yua kơ tơdrong yoch lu bơ̆n, păng đei huay kơ jô̆ yo kơ dôm lu bơngai đei pơ̆ng kơđinh Sư tơ kơpal 'long pơglang. Yang Yêsu oei arih dang ei, păng tơdrong mơsêh mơyang wă arih 'mêm mơnat oei đei tuh ro đơ̆ng Sư. Ưh kơ đei Sư, lu bơ̆n ưh kơ gơh pơm kiơ. Mă lei, dah bơ̆n jê̆ păng arih hăm Sư, lu bơ̆n gơh arih minh chăl arih huay kơ jô̆ yo. Lăp kăl kơ lu bơ̆n chu iŏk đon ala krao apinh Kră Yang, Sư gô tơgŭm lu bơ̆n. Iĕm athei pơm băl mă 'lơ̆ng băt 'mêm mơnat kơ bôl buăl, 'nĕ kơ jô̆ yo dih băl thoi 'Bok Kei-Dei huay kơ jô̆ yo kơ bơ̆n yua kơ Kon Sư Yêsu Krist lôch tang bơ̆n. Êphêsô chăl 4 trong 32. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kră Yang ơi, kon bơnê kơ Kră Yang yua kơ Ih ling lang huay kơ jô̆ yo kơ kon, mă khan kon ưh kơ 'lơ̆ng tôm păng rơdu. Apinh ăn kơ kon băt kơ Kră Yang đei 'mêm kơ kon păng huay kơ jô̆ yo kơ kon lơ thoi yơ. Ăn kơ kon kư̆m băt huay kơ jô̆ yo păng tơ'bôh jơhngơ̆m 'mêm mơnat đơ̆ng kơdih hăm dôm lu bơngai tăp dăr. Hloh kơ 'noh, jơ̆ dôm lu bơngai đơ̆ng pơm kơ kon ơh sơngon. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, buăl hăm 'bôh chăl arih kơdih ưh kơ đei tơdrong hiôk hian păng pŭn hiôk lăp yua kơ buăl oei chĕp pơwei tơdrong yoch glăi đơ̆ng bơngai nai ưh? Buăl hăm đei ôn dôm tơdrong ơh sơngon đơ̆ng kơdih hlôi lơ khei sơnăm ưh? Dah ưh kơ huay kơ jô̆ yo, wă khan jơ̆ lu bơ̆n oei ăn jơhngơ̆m bơ̆n lăm tơdrong klai areh păng ơh blĕk. Mă lei, dah băt kơ Kră Yang đei huay kơ jô̆ yo păng 'mêm mơnat kơ buăl lơ dêh, lei buăl kư̆m athei huay kơ jô̆ yo kơ dôm lu bơngai mă đêl pơm kơ bơ̆n ơh sơngon. Mă khan băt mưh lăp bơ̆n ưh kơ gơh pơm thoi yơ, gơh pơm tơdrong 'noh hăm jơhngơ̆m pran đơ̆ng kơdih. Mă lei athei năm tơ Kră Yang, trŏ kơ Sư gô sŭt rơngơp dôm lu tơdrong ơh sơngon, păng 'măn ăn kơ buăl tơdrong mơsêh mơyang, wă kơ kĕ jei tơdrong chŭr nuih păng ơh blĕk. Năr 'nâu, Kră Yang wă kơ buăl athei pơma nơ̆r huay kơ jô̆ yo hăm bơngai mă buăl oei blĕk lăm jơhngơ̆m. Mă khan 'noh lăp jơ̆ minh nơ̆r chih chư dah krao pơma dơnuh. Athei ăn kơ Kră Yang jơ̆ Tơ'ngla pơklaih tôm tơdrong pơgơ̆p kơ buăl, păng 'nĕ kơ hiơt kơdih Sư gô pơthim jơhngơ̆m pran kơ buăl lăm trong yak năm 'nâu. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.